Ikalima sia kanu mada aqidah, ya ustu na nya pamba i ikalima. Nuna antu na ikapat pan. Nya pamba i ikalima, papagustuan tanu binan. Importante, sudara, sina pamakatunung sa mapia. Sia tanu sa kanu ma'na u shahadat anna Muhammadan Rasulullah. Mana na penggumanan tanu a nya ba i pangagian tanu, su kapedsaksi sa sabenal-benal sa kanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sinugu nu Allah Ta'ala. Na ya nin pan ma'na sia sa kitab a nabasa, tasdiquhu fima akhbar, na pangimbenalen su manga pinamanudtul u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na aden manga pinamanudtul nin a da pan mauma nandu naipus den. Na pangimbenalen intu ba kagina su Rasulullah na dikena sekanin pedtalu sa ebpun sa ginawa nin, ma yantiqu anil hawa illa huwa wahyun yuha. Di sekanin pedtalu sa ebpun sa ginawa nin ya tabia na aden wahi a ebpun sa kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magidsan i ya nin panudtulen i da pan mauma, nandu ya nin panudtulen i naipus den, upama na nanggula den mana su manga nabi a nangauna. Nandu su panudtulen nin menem i da pan mauma. Na langun u nantu na pangimbenalen sa lekanin. Sia una antu kapangimbenal na inisugu sa lekitanu i kapangimbenal. Nandu entu ba i nabi, nabi tanu, Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. U tanu ba katawan i nanganggula kanu nangauna, nandu u tanu ba katawan i manggula a da pan mauma, sia sa kanu manga linabit u Rasul sallam. Entu ba i na fi tasdiquhu fima akhbar. Ikadua a buntal, wa ta'atuhu fima amar, na kapaginugut, kapalitiaya sa lekanin, sa kanu kasuguan nin. Su palitiaya sa kanu Rasulullah sallam, na entu ba i buntal na palitiaya sa Allah Ta'ala, wa man yuti'ir rasula faqad ata'allah. Entain i maginugut sa kanu Rasul, na sabenal-benal pinaginugutan nin su Allahu Ta'ala. Di makaustu su palitiaya u manusia kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di makaustu su paginugut, su palitiaya, enggu su simba, enggu su langun na galebek a manusia, ya tabia malitiaya, maginugut sa kanu Rasulullah sallam. Su inisapal u Rasulullah na sanggilan, su inisugu nu Rasulullah na paginugutan. Entu ba i buntal a ikadua a kapedsaksi sa su Rasulullah na sinugu nu Allahu Ta'ala. Ya paganay na pangimbenalen su pinamanudtul nin, ikadua na panginugutan su manga kasuguan nin, ikatelu na wajtinabu ma naha anhu. Sanggilan su inisapal u Rasulullah sallam. Di masuti i yan ka panginugutan i isugu nin, di nengka menem sanggilan su inisapal nin. Maitu ba i buntal nin upama. Wa alla ya'budallaha illa bima shara'. Ped pan a buntal a kapaginugut, nandu kapedsaksi sa kanu Rasul, sinugu nu Allah Ta'ala. Di matag semimba sa Allah Ta'ala, ya tabia na makaukit, makaguntulu, makatuntul sa kanu pamandu u Rasul sallam, inisugu u Rasul. Kagina sekanin ba i sinugu nu Allah Ta'ala. Sekanin bu i makapaliwanag sa inisugu, manga sugu nin sa lekitanu, manga sapal, su inisapal. Da sekanin matag mawafat ya tabia na langun u kasuguan na nakasugu nin, nandu langun u inisapal na nakasapal nin sa lekitanu, napamanudtul nin sa lekitanu. Entu ba i ma'na a shahadat anna Muhammad Rasulullah. Entu ba i buntal nin, pangimbenalen sekanin, panginugutan, sanggilan su inisapal nin, di matag semimba ya tabia na atulan a makaunut sa kanu atulan a inisugu nin sa lekitanu. Ikadua a buntal nin pan, atawa kapegkilala kanu Rasul sallam. Ka di bu menem matag makilala, atawa ka di bu kapanginugutan na manusia, mauba i kapanginugut nin amaika dili makilala sa mapia su Rasul sallam. Su Rasul, na ya nin ngala benal na su Muhammad. Ya benal ngala nu Rasul su Muhammad, a wata u Abdullah. Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib الهاشمي القرشي. فهو من أفضل العرب نسبا. Ped sa kanu manga mapia a tribu su Nabi tanu Muhammad sallam. Upama ka ilay tanu su Rasul, na ya nin ngala su Muhammad, taw sekanin, manusia. Ya umpita yan sa kanu manusia a gedtanu nya, na sekanin na nakatulun sa lekanin su Qur'an, revelation. Nandu huwa ma'sumun anil khata, protektadu sekanin sa kanu kalimban. Tembu su langun a panudtulen nin na benal, magidsan i manga da pan mauma. Protektadu sekanin, di sekanin malimban upama. Okay, da manusia sekanin, nangaluma sekanin, ziar sekanin, magawaw, magutem. Dikena sekanin malaikat, manusia sekanin. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد. Bashar, manusia sekanin. Pagidsan tanu bun upama. Okay, da u sekanin nakatulun, u sekanin nakauma su revelation a nakaukit sa kanu Jibril alaihis salatu wassalam. Sia dalem revelation ba a tu na ped den su kapapegkilala sa kanu kaisa-isa nu Allah subhanahu wa ta'ala. Kagina maya man ba i langun na revelation a nakatulun sa kanu langun nu manga nabi, gemanat sa kanu Adam alaihis salatu wassalam, taman sa kanu Isa, taman sa kanu kulimpusan a su Nabi Muhammad sallam, na nia bun i revelation, nia paganay dalem nin na kapapegkaisa-isa kanu Allah subhanahu wa ta'ala. ولقد بعثنا من كل أمة رسولا أن يعبدوا الله ويجتنبوا الطاغوت. Okay. Nakuwa tanu sa maitu i su Nabi Muhammad sallam a taw sekanin upama, wata ni Abdullah, wata ni Abdul Muttalib, Quraysh i bangsa nin upama, Hashimi al-Qurashi. Ped sa kanu manga mapia a pegkilalan, manga masela atawa ka kilalan a tribu sia kanu manga Arab upama. Ikatelu, na su Rasul sallam upama na sinugu nu Allah, أرسل الله نبيا. Sinugu nu Allah ta'ala su Nabi sekanin, sinugu nu Allah ta'ala su Nabi tanu Muhammad sallam sa langkum, إلى الناس كافة, langkum. Dikena upama exclusive. Kena mana su manga ped, nangauna a manga nabi na aden tu na exclusive. Aden tu na su ped na natantu. Su Rasulullah na كافة, إلى الناس كافة, nia ma'na langkum, langun na manga taw. Dikena exclusive sa aden tu na lu bu sa dalepa na Arab upama, atawa ka lu bu sa Egypt, atawa ka lu bu sa Misir upama. Langkum i kinasugu sa kanu Rasul sallam. وافترض طاعته على جميع الناس, inifaradu nu Allah ta'ala i kapaginugut lun sa kanu langun na manga taw. Langun na manga taw na inifaradu i kapaginugut sa kanu Rasul. Da isa a taw atawa ka isa a bangsa, nia ma'na sakadunia a manga taw na iniwajib kanilan, inifaradu kanilan i paginugutan su Rasulullah. Mandiyadi, maitu ba su Rasulullah na sinugu nu Allah ta'ala sa kanu langun u embalangan na manga taw. Na inifaradu nu Allah ta'ala bun sa kanu langun u embalangan na manga taw ba ntu i kapaginugut lun. Nia ma'na kena selected. Sinugu nu Allah ta'ala sa langun u embalangan nu manga taw sakadunia upama. Dyadi kena bun selected i kinafaradu nu Allah ta'ala sa kapaginugut lun ka langun u embalangan nu manga taw bun. Da ma-select upama na maya Yahudi atawa ka Nasrani atawa ka Majus atawa ka endu ped pan. Da ma-select sa upama aden pan da kawagibi ka langun a embalangan na taw endu langun u embalangan u agama nu mani a natahrif den ba i nan, na wajib i makapaginugut sia sa kanu Rasulullah sallam. قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا. Edtalu ka, Muhammad sallam, i sabenal-benal, edtalu ka kanu manga taw, sa kanu manga taw, na sabenal-benal saki na sinugu nu Allah ta'ala sa lekanu tanan. Nia ma'na kena selected. Tu ba i kadtalu, nia ma'na kapabagi sa ma'na, nia ma'na kapedsaksian sa su Rasulullah na sinugu nu Allah ta'ala. Ikapat a puntu na pegkilalan tanu bun su Rasulullah. Nakilala tanu sa maitu su Rasulullah sa manusia sekanin upama. Wata ni Abdullah, wata ni Abdul Muttalib, Hashim i bangsa nin upama, ped sa kanu mapia a Arab i bangsa nin. Nakilala tanu pan sa su Rasulullah na sinugu sa langun u embalangan na manga taw, apia ngin pan a agama nu man. Na iniwajib den kanin i sia makaunut sa kanu Rasul sallam. Ikapat, na su Rasulullah na nauyag-uyag. Pegkilalan tanu sa maya su Rasulullah na nauyag-uyag sekanin upama lu sa Makkatul Mukarramah. Inipangenggat nin su kapakaisa-isa kanu Allah subhanahu wa ta'ala. Inipangenggat nin su kasimba sa kanu Allah subhanahu wa ta'ala sa da den salakaw a pedsimban nia tabia su Allah ta'ala. Uliyan nu entu na nakambakwit su Rasulullah sa Madinah. Uliyan nu entu na upama inisugu sa kanu Rasul sallam, iniwahi lun sa lekanin upama su manga ped sa kanu kukuman nu agama Islam. Inisugu sa kanu manusia mana su kazakat, enggu su kapuasa, enggu su kambunua, jihad sa kanu Allah ta'ala, enggu salakaw pan. Dyadi na kapuasa a nia, da upama kanu uliyan pan nu kinambakwit a nia i kinafaradu lun. Dikena na makadsengan upama. Uway, andang pebpuasa su Rasulullah sallam. Namba yawm Ashura na pebpuasan nu Rasul sallam unan a da pan sekanin makalu sa Madinah. Pebpuasan bun nu manga Quraysh endu ped a manga Arab i namba yawm Ashura, ika-10 sa kanu Muharram. Mandiyadi endu den kinauma nin sa kanu Madinah na aden nauma nin a manga taw, manga Yahudi a pebpuasa. Ugaid na kena nia ma'na endu den kinauma atawa ka maya upama nakauma na tu den ba a oras, atawa ka tu den ba a ulan, atawa ka tu den ba a lagun. Sia pan sa kanu uliyan den nu manga uyag-uyag nin i kinaidsa nin sa kanu Yahudi a ntu a pamemuasa, sa ngin i pebpuasan nia, na maya su kinaligtas nu Allah ta'ala sa kanu Musa alaihis salatu wassalam sa kanu Fir'aun. Pebpuasan nami ka pedsukul-sukul kami. Na lu den ba minebpun tig a Rasul upama ka وإن عشت إلى قابل لأصومن التاسع، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Upama bibiag aku pan sa mauma a lagun na puasan ku i ika-9. Nia ma'na puasan nin i ika-9 endu ika-10. Tu ba i ma'na na hadith a ntu. Dyadi ini pebpuasan na ika-10, balik kadsengan su manga Yahudi. Uliyan a ntu na guna nin masipati pakadsengan pan na nia ma'na u pan sa makapamakadsengan, da nin makambidaya su manga Yahudi. Nia nin pan kambidaya i Yahudi lu sa Madinah upama. Mandiyadi tig u Rasul, umayka bibiag aku pan sa mauma a lagun na لأصومن التاسع. Ya mana puasan ku, tig nin, i ika-9 enggu ika-10 ka sugat, tig nin. Puasan ku, tig nin, i ika-9 enggu ika-10. Yani mana upama ka ilay, da nin kapuasai i ika-9 antu ka minates ka nawafat upama ka ija. Na di kapakay a aden antu na maya i kapebpuasa sa Muharram sia nakua sa Yahudi. Dikena metu sa bitiala antu. Da pan makalu su Rasul na pebpuasan nin su ika-10 sa kanu Muharram. Ka aden mga taw a mga shubha, malini silan sa kapamaliw sa bitiala asal ka su agama na di mbuat i ka-original nin, di mbuat i ka-authentic nin, aden antu na maya i kapuasa sa nia ba i Muharram sia nakua sa Yahudi. Dikena sia nakua sa Yahudi, ka da pan makalu su Rasul sa Madinah, unan pan a kambitiala nin sa mga Yahudi antu a pamemuasa, na pebpuasan nin den. Apia su mga Arab pan lu sa Madinah, lu sa Makkah na pebpuasa. Ya nin mana na da pan makambitiala su Rasul sa mga Yahudi pantag sa kanu kapebpuasa nilan, na pebpuasa bun su Rasul. Okay, sa ika-10. Madiadi kanu makambitiala nin su mga Yahudi, na tig nin, puasan ku, tig nin, i ika-9 enggu ika-10. Ya tu purpose nin asal ka di kasabayan sa saktu su Yahudi. Ika-9 endu ika-10. Tembu tu sia sa kanu mga kitab, ped den i kitab ni Ibn Al-Qayyim, na pimbitiala nin i Maratib as-Sawm upama, ped na su ika-9 enggu ika-10. Ped na su ika-9 enggu ika-10 enggu ika-11. Ped na su ika-10 enggu ika-11. Langun nu mga hadis nin upama. Ya nin mana upama ka ilain na kapebpuasa anya sa Muharram kena sia nakua sa Yahudi. Di i-connect, ya nin mana agama anya na, yani originality upama na sia ebpun sa Yahudi i kapebpuasa upama, dikena. Dikena. Before makasugu nu Allahu Ta'ala, makafaradu su Ramadan, na andang a pebpuasa su upama Rasul sallam, pebpuasan nin bun den i nia ba i Muharram anya, lu pan sa Makkah sekanin. Guna makambakwit na pebpuasan nin bun taman sa tu ba na nakambitiala nin su mga Yahudi sa magan den sekanin mawafat. Okay. Nawafat su Rasul sallam sia sa Madinah, sa ya nin umur na 63. Okay. Tu ba i kapata, na naguyag su Rasul sa Madinah, inipangenggat nin su, naguyag su Rasul sa Makkah, ulian nu antu na nalu sa Madinah, nakambakwit sa Madinah, inipangenggat nin lu sa Makkah, lu sa Madinah upama i tauhid, kasimba sa Allah Ta'ala, pakaisa-isan su Allah Ta'ala, nakambakwit lu sa Madinah, na lu den ba nakasugu su baqiyat ahkam al-Islam. Su ped a mga galebekan sia kanu agama Islam, lu ba sa Madinah ba antu, lu pan nakasugu su ka-zakat, kapuasa, ka-jihad enggu ped pan. Nawafat su Rasul sallam, sa ya nin pagumul, lu ba sa Madinah nawafat, na 63 upama. Ped pan a pagilayan, na man khalafa amra an-Nabi sallallahu alaihi wasallam fahuwa mustahiqqun lil adhab. Entain i taw a sulangen nin, entain i taw a dakudakan nin, sulangen nin, mbelagan nin su kasuguan nu Rasul sallam, su agama nu Nabi Muhammad sallam, fahuwa mustahiq lil adhab. Fahuwa mustahiq lil adhab, na karapat-dapat sekanin sa kanu siksa nu Allah Ta'ala. Di kapakay pedsulangen, namba i Nabi. Ped pan, ikanem den a buntal nin na faman ata'a an-Nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Mana paganay antu na di kapakay pedsupaken. Entain i sumupak lun na karapat-dapat sekanin a makatala upama sa kasiksan nu Allah Ta'ala. Di kapakay pedsupaken. Okay. Ikanem den na entain menem i maginugut sa kanu Nabi Muhammad sallam, na fasayanalu as-sa'adata al-kamila. Na di kapalis i makua nin a mapia a uyag-uyag sia sa dunya enggu sa gay a mauli. Apia i nia taw na uyag-uyag a mapia sa dunya, na tepengan ka nu Allah Ta'ala. Magidsan i masimpit enggu kapenginawan ka, gagalaw ka, galipunget ka, kawasa ka, miskinan ka, apia endaw ka dalepa. Apia lu ka sa dalepa na kafir atawa ka lu ka sa dalepa na kamusliman, apia ngin i manggula na dalepa, apia ngin i manggula na pamilya nengka, tamuk nengka, na ya nengka bun, ya nin mana kapaguyag-uyag na ustu sia kanu agama Islam. Ya nengka pagunutan, ya pegkontrol sia kanu su agama nengka a agama Islam. Okay. Wa ati'ullaha war-rasula la'allakum turhamun. Ikalimu nu su Allah Ta'ala, su Rasul. Ikalimu kanu bun sa ikalimu nu Allah Ta'ala. Sia menem sa kanu ped a ayatan. Na madakel a ayatan a ya nin mana simugu sa kapaginugut sa kanu Rasul. Wa in tuti'uhu tahtadu. Amayka maginugut kanu sa Rasul, tahtadu, matutulu kanu. Matutulu kanu sa lalan a matidtu. Lalan a matidtu, lu pakapawang sa kanu surga nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sia menem ba sa maya napupus i buntal atawa ka kinambitiala tanu sa kanu kapedsaksi, kinambitiala sa kanu maana u kapedsaksi sa kanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam sinugu nu Allah Ta'ala. Nakua tanu sa daras a nauna i maana a da salakaw a pedsimban a tidtu sa Allah, tu ba su shahadat an la ilaha illallah, nakua menem sa kagina antu su shahadat anna Muhammad Rasulullah, su kapedsaksi sa su Muhammad na sinugu nu Allah Ta'ala. Nakua tanu su buntal u kapegkilala sa lekanin, endu su buntal u kapaginugut lun. Kapianan na kapaginugut lun, kalat-latan, kadelikado, kakritikal u kasupak sa kanu Rasulullah sallam. Sia bu taman, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.